ले हाँ बोल, कई बोल रही थी? मारे फिर काम है और भी। कई वे कई, मारे लेंगो लई ने आओ अच्छो, भरियो थको, ताकि मने देखी देखी सब जले। का, काले साड़ियां लई ने आया था, अपने चमकणी, चलक चलक करे री। तो फिर कह रही, मैं लेंगो लेनो। लेंगो लई ने के टापरा में साड़े कई? ये ज्यादा वात मत करो यो। साड़ी तो माताजी पूजन के दिन पेरूंगा, ने जण दन वरात आगा वण दन लेंगो पेरूंगा। हाँ। ये शादी का लेंगा कई चलिया, हजा घर में कार करे दी तो है। कई उंडो उंडो विचार करी रिया हो? अरे कई नी, मु न्यू ज होची रियो, फिर पर कावो, जण दन वरात भरीन लावांगा, वण दन कई पेरेगा? वो भाई, वो मु तो भूली ज गई। वो बड़ाम जी का, मु तो भूली ज गई। पर टेंशन मत लो, वण दन तो कई ना कई जुगाड़ कर लूंगा। पर मैं न्यू कही रही कि तम कई पेरोगा वण दन? मु तो धोती कमीज पेरूंगा। कई बोला है? कई पेरोगा वण दन? कुर्तो पेर लूंगा, ना नाड़ा वाला पजामा पेर लूंगा। आपने नी, मारी कसम है, अगर आप मार ती प्यार करता होगा नी सच्चो, तो मने लेंगो दिलाई दोगा। ने अगर सच्चो प्यार नी करूंगा तो लेंगो नी लेगा कई? अरे असो कई कर रहे हो बड़ाम जी का? अरे शांति, शांति, शांति। एक बात बता, सही बता जे, तू कणी को लेंगो देखी न आई? कणी के वहां देखी न आई तू लेंगो भी? पेले बात सही साच कीजे। अरे सबके लेंगा लई ने आया हो आड़ा माड़ा ती। जदी ज तो मैं आपने कही रही। तो मैं थने लेके गयो तो नी वण दन? अरे हाँ गया था, तो मारो आज मन बदली गयो। बस। मैं जाइन कई बोल्यो तो थारे के लेंगा ले ले तू। तो काई बोली तू, इसमें तो बहुत वजन रहता है, नीचे नीचे गड़ाता है ने, खलडा जाता है ने, इसमें तो बहुत तपता है ने, परेवा उतरता है ने, आज लेंगो चाही रियो। क्योंकि बिना देखे लुगायां बुराड़ी नी वे कदी भी। हाँ, किना किना को लेंगो देखिन आई, जदी ज थे मने आई ने कीधो। हाँ। थी ज्यादा वाता के मस्का मत लगाओ। अरे मस्का लगावे की कई बात, यूं। चालो फटाफट मने लेंगो दिलाई दो तम। यूं कां ती लियावां लेंगो, पैसा भी तो वेणा चाहिए जेब में। अरे तम पैसा की टेंशन कां में ले रहा, पैसा तो मु दई रही, मार पे है पैसा। तू कां ती लाई पैसा अतरा? अरे मु तमारा कपड़ा धोती नी, तो वणी में ती कदी कदी निकली गया था। तो धीरे धीरे भेला करे। ने मैं मारे मन मालूम देख मांडो आई रियो है। वणा मां लेंगो लई ना आणो है, नी नखरा बताएगा। तो इना कारण मैं भेला कर लीता, तम टेंशन मत लो पाया की। देख लो जमाना, पति के जेब में ती पैसा निकला लागी गया है। हाँ, धीरे धीरे भेला कर लीधा। कदी कपड़ा धोवे न निकली जा जेब में ती, वे निकाल ले ने भेला कर ले, बेचारा पति ने केवे ज कोनी। आई तो धीरे धीरे भेला करीन लेंगा अतरा कर लीधा। वो भैया जी का, यो काई वई गयो?